Muzıka büük pay alêr bizim yaşamamızda. Gagauzların yaşamasına taa da büük pay alêr, çünkü o yardımcı olêr gagauz dilini, kulturayı ilerletmää hem korumaa. Zaman hayır olsun, saygılı siiredicilär, efirdä "LAFedelim" Büük Alıylan programma. Bizdä büün musaafir, nicä siz annadınız, muzıkant, Moldovanın hem Gagauziyanın şannı artisti, türkücüsü, muzıkantı Pötr Petkoviç. Petri aga, zaman hayır olsun, hoş geldiniz. Zaman hayır olsun, hoş buldum sizi dä. Siz ilk sıra gelersiniz bizä programmaya musaafirlää. Onuştan bizim siiredicilerä meraklı hepsi, ne siz var nicä annadasınız kendi yaşamanız için, biografiyanız için, yaradıcılık yolunuz için. Ama çeketmedän, elbetki, isteerim sormaa bir-iki soruş biografiyanızdan. Neredä büüdünüz, neredä duudunuz, nasıl geçti küçüklüünüz? Bän duudum Caltay küüyündä, Çadır dolayında. Üürenmää gittim, Caltayda gittim şu okula, uşak başçasına. Sora üürenmää gittim, культпросвет bitirdim, институт искусств. Küçüklüünüz nasıl geçti? Küçüklüümüz şen geçti. Bana geler, ani bizim küçüklüümüz ölä bir vakıtta geçti, ani bän söleerim benim küçüklüümü, neçin ki bana benim küçüklüüm yakın. Çok memnunum, ani benim küçüklüüm geçti küüdä. Bän herzaman söleerim, bän küü adamıyım. Bän şehirdä, büük şehirdä yaşayamayım bän, sıkıntılı bana geler. Onuştan bän küüdä büüdüm, şindi dä hep, büün dä hep küüdä yaşêêrım. Kalabalık mı aylenizdä? Aylemiz bizim çok kalabalıktı. Kaç uşaktınız? Annemizdä beş kardaştık, iki dä kızkardaş, edi uşaktık hepsi. Ama dädularda, babularda çok torunnar vardı, senselik çok büük bizim aylemiz. Onuştan da bölä çokluk toplumun içindä, onuştan maaledä dä çok uşaklar vardı. Ani benim akrannar, taa büük, taa küçüreklär. Çok uşak vardı, onun için dä bizim gençliimiz geçti. Meraklı, şen. Meraklı, şen, evet. Sora siz seçtiniz bu yolu, muzıka yolunu. Nedän çeketti? Nedän siz, nasıl siz tanıştınız muzıkaylan da siz annadınız, ani maasuz muzıka lääzım gitsin sizin yaşamanızda? Benim, bakın, benim aylemdä rahmetli bobam da çalardı garmoşkada. Bizdä evdä herzaman garmoşka vardı. Büük batülarım da, onnar da garmoşkada çalardılar. Bän dä hep ölä onnar gibi çalardım. Ama bän şkolayı bitirdim 81-dä, gittim Tiraspolda üürendim tokarlıktan. Benim ilk professiyam tokar. Da orada işledim 3 yıl. Da bän hep muzıka, bän orada da muzıkaylan заниматься olardım. Hep muzıkaya çekti beni. Allahtan mı ne, braktım, çıktım oradan iştän, geldim evä, da rahmetli bobam deer: "Sän ne için geldin?" Dedim: "Bän gidecäm muzıka üürenmää." Demedi bir şey: "Diil, istärsän git." Deer: "Sän уже diilsin küçük." Bän 19-20 yaşındaydım. Tamam da o zaman Çadırda Vladimir Petroviç Balov toplardı bir gruppa bizdän, bu yandan, Gagauziyadan, tanţator, muzıkant üüretmää. Bir gruppa topladılar, verdilär bizä направление. Ve gittik biz, sora ki dä ilk yılın bän birkaç kişi поступать edemedik, ama ikinci yılın gittim, ettik biz. Ölä benim muzıkantlıım çeketti. Sora çekettim yavaş-yavaş türkü dä yazmaa. İlk türkü 86-ncı yılda yazdım bän. Ölä şakadan, bir şaka da türküydü. Yavaş-yavaş. Siz sora akademiyada başardınız? Институт искусств bitirdim sora. Genä bu uurda? Hep muzıka uurunda genä, evet. Da bölä büündän büün hep kulturada çalışêrım. Ama tokar işini dä hiç brakmadınız? Brakmadım, bendä evdä dä var stanok, benim var hobbim, yapêrım instrument. Kaval, nay, gayda, bölä-bölä instrumentlär. Bän bu, ani tokarda üürendim, o çok yardımcı oldu sizä. Yardımcı oldu. Evet. Bunu biz birazdan taa öteyä dooru lafedecez mutlaka. Sizin bu becerikli tarafınızı da, bunu da açıklayacez. Zanaat yolunuzu muzıkaylan baaladınız. Bu uurda siz kendinizi çeketmedä nasıl görärdiniz? Hobbi gibi mi? Osaydı kendinizä niyet koydunuz, ani te bän olacam anılmış bir muzıkant? Yo, anılmış için yoktu laf. Bän istärdim, ani, garmoniya almaa, üürenmää garmoniya, именно по музыкальной части deyni. İstediniz muzıka yazmaa? Muzıka yazmaa deyni, onun için istedim bän. Bana ilk yılım pek çok zordu, neçin ki bän muzıkalnıy şkolaya gitmedim. Sade bir yıl gittim академический, частный uroklar aldım. Уже büüktüm. Onuştan bana ilk yılın üürenmää çok zordu. Yardımcı oldular bana dostlarım buradan, Gagauziyadan. Ama soracım ikinci, üçüncü, dördüncü yılı bitirmää deyni bana çok kolaydı, neçin ki bän ne istärdim, koydum neetimä, ani bän bunu lääzım üürenim, onu da üürendim. Onuştan bana sora... Angı zorluklarlan karşı geldiniz o zamannar üürenärkän? Vardı mı ölä zor Zorluk bana, instrumentalda bendä diil, yoktu zorluk. Bendä zorluk vardı garmoniyada. Ani garmoniya üürenmää, neçin orada da var nicä matematikada pravilalar. Bununnan bölä yapma, bununnan bölä yapma. O aslında muzıkanın en zor tarafı. En zor tarafı o, solfedjiosu biraz zordu bana. Ama kolayladınız mı? Kolayladım. Neçin ki koydum neetimä bu uuru, ani üürenmää deyni, onuştan da, nicä herbir iştä ölä. Açan alırsın azı, hepsicini dooru üürenersin, sora cim kolay. Siz bu yaşamanızı hep muzıkaylan baaladınız. Tokar işindä genä muzıka işlän baaladınız. Kendi yaradıcılık yolunuzda genä muzıkaylan baaladınız. Hem bildiim kadar folklor, gagauz folklorunu da siz toplêêrsınız. Aaraştırêrsınız eski türküleri, eski manileri. Ne büünkü gündä sizdä arhivinizdä, deyelim, toplandı artık? Bän çok severim halk müziini. Neçin ki folkloru, neçin ki folklor o her zaman insanın kökü. Temeli. Temeli. İnsanın temelindä orada türkülär dä ölä, ani yaşanılmış laflar, yaşanılmış muzıkası da hep ölä aynısı. Neçin bak bizä, bizim, deciz, dedelerin var 200-300 yıllık türküleri. Onnar aar türkülär, zor türkülär, insannar nesoy zor çekmişlär o. Onuştan yaşamaktan bu. Bän dä çok severim halk türkülerini, yazêrım da halk türküsü. Estrada türküsü dä yazêrım, ama halk türküsünü yazêrım. Halk türküsü bana daa yakın, neçin ki yaşaması, herbir işi lääzım yaşamaktan yapmaa. Neçin ki yaşanılmış diilsä türkü, o türkü bir ay, iki ay yaşayacek, onu insan istämeyecek onu başka seslemää. Bakarsa, bu halk motivleri, o bizim gen kodumuzda. Evet. Onuştan da o bizä taa yakın, onuştan da o sizi taa duygulandırêr, nekadar estrada. Onuştan bän dä gezerim, babulardan, dadulardan, eveldän ne anda işiderim, nesoy yazdırêrım, onnarı toplêêrım. Ama şindi benim zamanım yok. Bän onu bir, nesoy gibi, bir albom gibi toplêêrım, toplêêrım. Biraz açan boşanacam, bekim çıkaracam bir. Sizin bakışınıza görä, gagauz folklorun özellii nedir? Yaşaması ne? Ne bu yaşaması? Bän dä çok giderim, Bulgariyada da var dostlarım, hep bölä folklorlan, ani, çalışêrlar. Bizim dedelerimiz, nicä tarihta yazêr, oradan gelmä. Var, orada da giderim, aarêêrım, orada da, Bulgariyada da, Romaniyada var. Aarêêrım, ani bizim gagauzların nicä temelini. Ani biraz ilişkili varsa da gagauzlar. Çok mu yakınlık var bizim şimdiki gagauzlarla? Evet, çok yakın. Adlar da yakın, müziklär dä yakın. Ani bizdä hep o türkü, ama biraz bizä gelincä, bak, deciz, burada 500-600 kilometra diişincä, hem zamanı diişincä, biraz diişiklik var. Diişiklik var. Elbetki, ama moldovannarlan da yaşarkan yanaşık bir şey moldovandan da alındı. Hem nesoy oldu, bakın, bir geçenlerdä bizdä управление культуры toplardı, kiminci gezä kolada, hay-hay küülerdä. Da bän bizim küüdä, bän taa küçüklüümdän bilerim, bän 60 yaşında oldum, küçüklüümdän bilerim, bölä kolada gezärdim. Da bän, bana прямо stres oldu. Bän işittim Bulgariyada bir küüdä, fit aynısı, nicä biz çalêrız, lafları da ölä, müzii dä ölä. Şindi ne deyecez buna? Dooru. Dooru. Bu kalmış mı dedelerdän? Fit aynısı, müzii dä aynısı, lafları da aynısı. Bän sizä taa çok söleyecäm. Biz bir proektä katıldık Türkiyedä, neredä vardı Kosovadan gençlär. Da onu ansızdan çekettilär çalmaa “Oglanı”. Bizim laflarlan. Neredä Kosova hem neredä biz. Ama o kadar bizim Balkannar, istoriyamız, Balkannar, bizim dedelär Balkannar, o kadar istoriyamız zengin ki, ani bunnarı aaraştırsaydık, elbetki biz çok, çok, çok taa ii işleri sizin gibi bulacez. Kaatlarda, tarihlerdä bunun hepsi var yazılı. Ama hepsimiz soklamêrız, hepsinä vermeerlär, açmêêrlar bu istoriya tarihlerini, çünkü çok bilecez. Çok bilecez. Hepsinä yaramêêr bu. Dooru. Hepsinä yaramêêr. Dooru, var bölä dä bir problema. Var, var. 2013-cü yılda siz “Bucak sesleri” konkursunu kurdunuz. Evet. Birkaç yıl sıra vardı, o konkurs geçti. Bildiim kadar başka devletlerdän dä pay aldı artistlär. O bizim yaptık onu, bän yapêrım onu международный, nicä devletlär arası, 16-19 devlettän artist geler. O büük, çok bir büük proekt. Bölä bizim Moldovada üç proekt var. Bir var Mariya Bişunun olayı, bir dä benim bu, hem dä olay bir bunu Kostya Moskoviç yapêr. O da bir, ama o da tence biz şindi 2-3 yıl yapmadık, neçin ki bu, bilersiniz, pandemiya girdi. Sora bu cenklän bölä. Niyetinizdä var mı acaba ilerletmää bu konkursu? Evet, bän bu yıl da istärdim yapalım. Sattı burada bizim içimizdä yakından, deyecez, Rumıniya gelsin, Bulgariya, Ukraynadan, Türkiyedän kim ana yakışık gelsin. Ama genä korktuk. Nicä korkmaa, bän korkmadım. Ama çok para hem çok energiya harcanêr oraya da, ani boşa olmasın deyni hiç. Yaptılan yapmaa. Onun için deyni o çok büük, onuştan onun statusunu biz diil lääzım indirelim aşaa, onu lääzım hep kaldıralım yukarı. Neçin ki biz pek zor çekettirdik onu. Şindi ölä vakıtlarda, kendiniz dä dediniz, ani biraz zorluklarlan karşı geleriz. 2017-ci yılda dördüncü gagauzların kongresindä siz o kongresin gimnını çaldınız, Bän gagauzum. İsteerim sölemää, ani insannara deyni, var nicä demää, bu türkü oldu ikinci gimn. Ofiţial gimndän sora Bän gagauzum oldu ikinci gimn. Acaba nasıl bu proţes geçti? Nasıl o lafları yazdınız? Çünkü siz mi yazdınız o lafları, siz, bildiim kadar? Muzıkayı da siz, o kadar duygulu, o kadar renkli türkü oldu ki, ani bana kalsa bir dä gagauz yok bu dünnedä, diil sade burada Moldovada, ama bütün dünnedä, angısını dalgalandırmêêr bu türkü. Dooru söleyim, bän bu türkü, o bir, deyecez, патриотический türkü. Bän onu çoktan yazardım, ama hep bitirämedim, bitmärdi, ölä istämedim. Da kongresä deyni bizim upravleniya kulturadan Marina Semönovna deer: "Господин Петкович, yok mu sizdä bir, ani патриотический olsun?" Bän deerim: "Marina, var, ama, deyim, diil bitik." Deyim, сырой материал. Deer: "Var nicä bana veräsin onu?" Yolladım ona. Geçmedi yarım saat, bana telefon açêr: "Bitiräsin, yazasın bu türkü, bizä kongresä bu türkü lääzım." Dedim, tamam, yazdık, bitirdim onu, getirdim. Bölä oldu. Bän bilmärdim, ani, bakın, bölä biz yazêrız türküleri. Ama, deyecez, gimn, şlâger, nicä onnarı insan, zritel yapêr, biz yazêrız, ani. En büük komissiya o insan. İnsan, evet, komissiya, insan. Onuştan bän teklif ederim, biz bakalım o süjedä, neredä siz ilk sıra çaldınız bu gözäl, anılmış artık büünkü gündä o türküyü. İsteerim sölemää, nicä dä 17-ci yılda, şindi seslediktän sora benim tikenendi etlerim, o kadar bütün üreklän siz bu türküyü yaratmışınız. Sanêrım, ani bizim dä siiredicilär hep bölä duyguları duydular. Türküleri yazarkan acaba ilham kaynaanız nedir? Ne sizä verer kuvet o türküleri yazarkan? Bakın, onu Allahtan, onu Allahtan bana verilmiş. Bän hiç kendimi zorlatmêêrım, alayım, yazayım bölä türkü. Bän düşümdä görerim, kalkayım, yazayım. İli bir şey yaparkan, iş yaparkan. Ava geler aklınıza? Geler aklıma iki-üç taktçası, notaları alıp yazayım. Brakayım onnarı, sora ötesini, nesä, bölä bän, ani, ya, nesä, bän oturayım da yazayım. Vardı bendä bir proekt, bän yazdım Natalya Denizä 16 türkü 8 ay içindä. Orada действительно oturdum, ani bän kapanardım içeri dä, yoktu kimsä, orada ölä dä oldu. Ne zaman taa kolay yazmaa? Açan geler kendisi mi, osa açan te lääzım da siz oturêrsınız da düşünersiniz? Ölä dä, bölä dä denedim, ama açan alatlamêêrsın, olêr başka türlü. Ama var, ölä hızlı olêr türkü, da sora onu çok şey, hem dä seslesin, desin: "Неужели sanki bän mi yazdım bunu?" O kadar da genä geler, ani gözäl olmuş. Şindi istärsän bir şey diiştirmää, yok nasıl diiştiräsin, ne, çünkü o kadar ii olmuş. Ölä ii olmuş, evet. Ama var bölä türkülär, angılarını siz şindiki bakışınıza bakarak bir şey diiştirecäydiniz onnarda? Var, ama benim ilk uçitelim ölä dedi: "Çıkaracekkan türkü, ilktän düşün. Nicä çıkardın, o insan uje sever ölä. Onu lääzım brakasın ölä." Neçin ki diiştirdin, var insan beenecek, var beenmeyecek. Yaptın onu bir kerä, bir türlü. Bän dä şindi savaşêrım da bu ramkadan estetmää. Onuştan sayêrım, hem türküyü taa kendim beenmeyecek, bitireyim yazmaa, sayêrım hem dä ölä gitsin dünneyä. Neçin ki bän herkerä sayêrım, ani türkü dä nicä bir uşaan duuması, onun da var duuması, yaşaması, ne kadar yaşayacek o türkü. Çok yaşayacek, çok yaşayacek, çok insan seslärsä dä onu, kaç ta yıl sesläsä, onun da ölä o yaşaması olacek. Kim ilk sesleyici sizdä? Kim sizä ilk kritika ya da ii lafları söleer muzıka yazdıktan sora? Kim, kim yanımda? Eşim. İlk o işider. O sert mi kritik, osaydı yalpak-yalpak mı sizä söleer kendi bakışını? Söleer, ölä dä söleer, bölä dä var. Neredä var annaması, söleer. Neredä yok annaması, genä söleer. Ölä söleerim, burada sän diilsin dooru. Onuştan. Ama kritika da lääzım olsun. Kritikasız doorultmayacan sän, o, cedetsiz uyduramayacan. Bir bitki, çok türküleriniz var, ama taazä türkülerinizdän birisi Yolum, angısını bän dä pek severim, benim aylem dä pek sever, bän sanêrım, ani bizim çoyu siiredicilär dä sever. Onun pek meraklı hem pek gözäl klipi dä var. İdeyası da pek gözäl, fikiri. Bän sanêrım, ani onun var kendi istoriyası da o türkünün. Evet. Bu türkünün istoriyası, bölä söleyecäm sizä. Bän o türküyü gecä düşümdä gördüm. Benim her zaman yanımda ruçkaylan yaprak. Yaprak yanımda. Muzıkalnıy içerim, başka içerdä gideyim dä, çünkü öbürlär dinnensin, uyusun. Bän düşümdä gördüm, fit bölä, nicä çalêrız bölä, ama laflar yoktu. Sade muzıkası. Kalktım, yazdım muzıkasını. Sora nicä Allahtan Pötr Moysan var, bana baaşladı kiyadı. Da bän ne zamansa okuduydum bir nesä şiir, bölä. Açan aldım, inanmayacanız, bir dä lafını diiştirmedim. Nicä ani ikimiz oturmuş da yazmış. O kadar uymuş. O kadar uydu, ani bir dä lafını diiştirmedim. Muzıkasına da uydu. Ama laflara görä sora düşündüm, ani o laflar ölä yazılı, nicä bizim dedelär eveldän gelmişlär Bayandooruda. Ölä düşündüm, dedim, bir dä klip yapalım, bän grupaylan, var grupam Arzu, bilersiniz. Ondan dedim, gidelim. Da onu Bulgariyadan gittik çıkarmaa Bayandoorunca. Orada Kaliakra, çok eski, nesä, bizim topraklarımız. bizim topraklarımızın, dedelerimiz Han Asparuhun çeketmesi orada, taa dördüncü vektan bizim gagauzlar oradan, nicä deerlär, temelleri tarihta var. Da oradan düşündük, ani bu yan dooru, Rumuniyaya gelecez, nicä evä dönecez, bizim dedelär gelmiş, biz dä bu yolu ölä yaptık. Orada gördünüz, orada çok gözäl erlär. Genä biz Karadeniz boyunca geldik. O mayaklar taa büün dä, orada mayak, bir erdä var mayak, taa büün dä işleer. O mayak 600 yıllık mayakmış. Onu bizim dä dedelär yapmışlar onu. Çok eski mayaklar. Onuştan biz savaştık, ani исторический erlerdä, bu çeketmesi fitte, Kalâkrada çekettirlär orada. Ölä savaştık, ani hem исторический momentlär olsun, hem dä современный da. Karıştırdık onu tölä, bän bulayım, ani oldu islää biz. Rejissörların, klipi bizä çıkardı Kolä Ermişka. Bän çok beenerim, nicä o çıkarêr. В основном kliplarımı o benim çıkarêr da biz oturêrız, yapêrız sţenariy, nicä göreriz, ona görä yapêrız onu da. Bölä oldu bu türkünün dä te bölä istoriyası. Teklif ederim bakmaa bu klipä o zaman. Varsa da bizim listemiz. Yolum, yolum, gidelim. Ba çayır, ba bayır. Yolum, yolum, gidelim. Ne zamansa hep benim ya körlük, ya hayır. Yıldız söleer karanaa, şindi var, şindi yok. Bıktım seni aramaa, ne gün az, ne gün çok. Yolum, yolum, gidelim, ba çayır, ba bayır. Ne zamansa hep benim ya körlük, ya hayır. Dizi, dizi yollarım, ne gideyim, ne durayım. Saçma, saçma yıllarım, ne toplayım, ne dadayım. Geçer gider kuvedim, ne susayım, ne alayım. İnat körpä havezim, ne gömeyim, ne başlayım. Yolum, yolum, gidelim, ba çayır, ba bayır. Ne zamansa hep benim ya körlük, ya hayır. Yıldız söleer karanaa, şindi var, şindi yok. Bıktım seni aramaa, ne gün az, ne gün çok. Dizi, dizi yollarım, ne gideyim, ne durayım. Saçma, saçma yıllarım, ne toplayım, ne dadayım. Geçer gider kuvedim, ne susayım, ne alayım. İnat körpä havezim, ne gömeyim, ne başlayım. Dizi, dizi yollarım, ne gideyim, ne durayım. Saçma, saçma yıllarım, ne toplayım, ne dadayım. Geçer gider kuvedim, ne susayım, ne alayım. İnat körpä havezim, ne gömeyim, ne başlayım. Dizi, dizi yollarım. Saçma, saçma yıllarım. Geçer gider kuvedim. İnat körpä havezim. Yolum, yolum, gidelim. Ne zamansa hep benim ya körlük, ya hayır. Bu klipi çıkararkan, acaba ne zorluklarına karşı geldiniz? Çünkü belli, ani çok iş yapmışınız. İnstrumentleri taşımışınız bu kadar uzun yol, ma emen geçmişiniz bizim dedelerin yolunu, var nicä demää, nicä Evet, öyle. Паломничество gibi yapmışınız bu işi. Öyle yaptık. Zoru, ne zordu, zordu bir iş, ani pek sıcaktı, bizim rubalar kalın. Bän bilmeerim, bizim dedelär o zamannar nasıl o rubalarlan onnar. Bölä rubalarlan onnar gezärmiş yazın da. Rubaları neredän buldunuz acaba? Ay, rubaları evdän, muzeylerdän topladık. Buradan? Buradan, Tomaydan, çocuklardan gittik, bizim Caltaydan, Çadırdan topladık bu. Siz instrumentleri hepsini buradan taşıdınız oraya? Bizim vardı avtobusumuz. Orada da ne lääzımdı, arendovat ettik. Ne kadar vakıt sürttü bu bütün съёмка? Bir buçuk afta. Siz hep bölä parça-parça çıkardınız? Biz gecä dä, gündüz dä, ne zaman zamanımız vardı, çıkardık. Ne, çünkü bizim grupanın da artistleri, çocuklar aldılar birär aftaya sat. Onnar da başka erdä işleerlär. Gelelim grupanıza. Taa ileri siz dediniz, ani var muzıkal grupanız Arzu. Adı da gözäl. Neçin ki arzu her zaman insanda var, kana var, umut var, gelecek. Onun ilkin adıydı Meçta. Bizim grupaya bu yıl olêr 40 yıl. 40 yıl siz barabar işleersiniz. 40 yıl barabar, sat bir bas gitaramız diişti. Kalanın hepsi erindä. Nasıl kurdunuz siz bu grupayı? Nedän... Bän 83'tä gittiydim üürenmää. Taa açan geldim, bän üürendim zaoçno. Taa açan geldim, çocuklara deerim, toplanalım, bir grupa yapalım. O zaman taman geçärdik bu tanslar yapmaa. O zaman yoktu bu tehnikalar, ani deyecez şindi. Onnar hepsi canlıydı. Davullar, akkordeonu, gitaralar, hepsi canlıydı. Toplandık. Hepsi Çaltaydan bizim çocuklar. Toplandık, hiç gittim onnara üüretmää. Birini gitarada, birini öbür gitarada, davulcu. Evet, öyle yavaş-yavaş oldu onnar da profesional. 40 yıl omuz-omuza siz barabar ilerledersiniz, galiba. Barabar, bir parça 90'cı yıllarda açan zor vakıtlar. Zor vakıtlar, biz birazcık, bir dört yıl mı ne toplanmadık. Ölä toplanardık yılda bir-iki kerä. Neçin ki bän yoktum, sora şindi öbürü biri yoktu. Ama şindi 10-15 oldu. Büündän büün toplanêrız, çalêrız. Biraz ileri siz dediniz, ani instrument yapêrsınız kendi ellerizdän, tokar işini ilerledersiniz muzıka uurunda. Angı instrumentleri taa çok siz yapêrsınız, hem büünkü gündä arhivinizdä deyelim, evinizdä ne instrumentler, sizin elinizdän yapılan instrumentler var? Bän yapêrım, bakın, taftadan instrumentleri, kaval, çırtma yapêrım, nay yapêrım, gayda yapêrım, ne taa yapêrım. Siz onnarı satılık mı yapêrsınız, olsaydı kendinizä? Bän kendimä hem dostlarıma baaşlêêrım. Baaşlêêrsınız. Satılıa deyni benim vakıdım yok yapmaa satılıa deyni. Oraya lääzım zaman. Neçin ki bu, o instrumentlerdä olêr çok kuru aaçtan, ani 10-15 yıl beklesin, kurusun aaç. Ondan yapêrsın instrumenti. Orada da beşindän ikisi olarsa da islää. O da bir zor iş. Onda kendi kuralları var. Evet, birazcık dooru yapmadın, sora tamam, harcêrsın, ama bitkisinä gelmişin, harcamışın aylan işini. Yok ne yapsan, ama o hobi gibi, ne yapayım. Gücenmeerim ölä. Muzıkadan hem ustacılıktan kaarä var mı taa neysä hobiniz, angısının için biz bilmeeriz? Taa hobim benim. Bän bir sport beenerim çok, ama zamanım pek yok. Angı sportu seversiniz? Futbol severim, voleybol severim. Ama ara-sıra oynêêrsınız? Tenis oynêêrım da, tenis, bu настольный tenis. Oynêêrız, açan zamanım var, bizdä küüdä var zalımız, çok gideriz, oynêêrız futbol. Ama söleerim, çok az zamanım var. O zaman bölä soruş sorêrım, ne kadar vakıt yaradıcılık alêr sizdä? Yaradıcılık, taa çok vakıdı yaradıcılık alêr. Hem dä iş. O işim, bän kulturaylan da büün geldim, sizä dä geldim, ama başka işim dä var, hep kulturaylan baalantı, hep işteyim. Ev işlerini etiştirersiniz mi yapmaa? Olsaydı taa çok karın sırtına mı düşer bu ev işleri? Çünkü bän bilerim ne o yaradıcılık. Siz bilersiniz, nasıl küüdä. Bilerim, bilerim bän ne o yaradıcılık. Bilersiniz, küüdä işlär var çok, evet. Savaşêrım, kendi işlerimi savaşêrım bän yapayım. Ama açan etiştirämeerim, yokum evdä, karı yapêr adamın işini, bän aş yapêrım. Ölä vakıtlar. Ölä vakıtlar, evet. O zaman ii karınız var. Bunu bän isteerim notalamaa. Neçin ki herbir karı kayıl olmayacek bölä işä. Bölä güçlü almaa sırtına. Ölä, ama oldu lafımız, ani bän ona dedim, açan evlendik, sän bil, ani. Haberin olsun. Haberin olsun, neçin genä bän kulturayı çok severim. Kulturadan atılmayacam. Dooru. Atılma dilindän hem kulturandan. Evet. Dooru sölenmiş. Dilimizdän, dinimizdän diil lääzım atılmaa. Dooru. Bir iki laf taa ayleniz içindä lafedelim. Kaç uşaanız var? Bir çocuum hem bir kızım. Acaba onnar sizin zanaatınızı ilerlederlär mi, olsaydı başka yol mu seçtilär kendilerinä görä? deyni? Evet, benim çocuum da, kızım da bitirdilär музыкальный школу, музыкальный колледж burada bitirdilär. Kızım kaldı преподаватель kolleçtä fortepiyano hem muzıka, hem universitettä aspirantura, hep muzıka uurunda. Çocuum da, çocuumun var kendi işi dä, ama ölä düünnerdä çalêr, gider. Bän onu taa... Onun taa çok hobi gibi kaldı muzıka. Evet, şindi onun var kendi işi, hem bölä düünnerdä avşamdan gider çalêr. Programmanın sonuna etiştik artık, ama bizdä bir adet var. Bilersiniz, var bir anılmış fransız yazıcısı, Marsel Prust, onun var kendi blitz soruşları. Bän dä onun o listesindän bir iki soruş seçtim. Angılarını sizä sormak isteerim. Bilerim, ani siz onnarı taa işitmediniz. Onuştan ansızdan soruş, ansızdan da cuvap olsun. Petri aga, insannarda ne en çok seversiniz? İnsannarda en çok severim insannıı. Ne hiçbir zaman prost etmeyeceniz? Yalancılıı. Sizincä kısmet nedir? Kısmet, bakın burayı. Kısmet o deyecez Allahtan. Ama sän dä görärsän kısmetini dä alarsan başka yolu, sän kısmetli olmayacan. Kısmetinin dä, kısmetinin bir parçasını sän kendin yaparsın, bölä deyecäm. Allahtan vergi deyelim. Allahtan vergi, evet. En büük arzunuz ne? En büük arzum benim aylem, benim var altı torunum. Bän buna en çok memnunum. Bu benim arzumdu, bölä dä oldu. Saalıklı olsunnar. Sizin en sevdii imeeniz hem içmeeniz? En sevdii imeem. Bakın, bir bän imeyi diilim ölä, ani deyim, ani bu varsa, bu, ne var, bän onu iyerim. İçmektän... Ama hep o kadar da sevdii imeeniz deyelim, te bir ere, ana-bobanız evinizä gittiynän, angı imeyi en çok severdiniz? Angı imeyi ana-boba? Ya, ana-bobada en sevärdim, te mamalganın çaanında açan te o karası kalardı, te o kara kabını. Biz kardaşlarlan... Acaba düününüz yaamurda olmadı mı? Düüşärdik kardaşlarlan bu. Kim taa çok isteyecek bir parçacık. Düününüzdä yaamur yoktu mu? Vardı. Çünkü karlan yaamur yaadı. Bizä her zaman, her zaman deerdilär, eer çüvenin dibini kazısaydın, düününüzdä yaamur yaadı. Karlan yaamur yaadı, gündüz yaadı, gecä durdu. İçtiiniz en sevdii? Bän beenerim ev şarabı, kendim yapêrım, kendim dä beenerim, ani çünkü o pak, bän kendim... Beyaz mı, kırmızı mı? Kırmızı. Dooru, bän dä beenerim kırmızı. En bitki soruş, Allah sizin için nedir? Allah bizim için her, neçin ki Allah bizi dooru der, dooru yola. Allahsız, ölä söleyecäm, Allahsız bu dünnedä naşta yapsak olmayacek. Saa olunuz, Petri aga, ani büün pay aldınız bizim programmamızda, geldiniz, bizä bölä gözäl, gözäl işlär annattınız. Biz sizinnän kablettik büük ilham büün. Sizä saa olun, ani çaardınız. İleri dooru da biz dä bir şey yaradalım. Saa olunuz. Siz saa olunuz. Saygılı siiredicilär, "Lafedelim" Büük Allaylan programmamız etişti sonuna. Bän sizä isteerim sölemää, kalın saalıcaklan.